Salom. Salam penuh sukacita bagi kita semua. Haraga bali deka ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Taka dadi pa batarangu ya na pulu line Mauri. Oli dadi buha, medeka kata kadingi na padulangu na Ngahu Hari, medeka kata habayangu. O Mauri ma, ma aingu ta awangu majaga, ma haila pa manopangu na ngaramu. Ai gama yai, pamarijungu na pulu limu. Purung kanamu waingu ngahumu, kamu woki gama ati ma padenu. Ta dalu na ngarane Mauri Yehu, i ma patomanya na habaya karaima. Amin. Oli dadi buha, na pulu line Mauri walungu ta Masmuru, ta kawudu 50 ta dalaru 1, lapaku ta dalaru kanamuna. Na Masmuru 50, ta kawudu 50 ta dalaru 4 yaka ta dalaru namuna. Na mawinangu. Na awangu na tana na paauja, pakahikanya, pana patadanya, ngerana na patikina. Na awangu na bobarunya Mauri, pana patadanya ngerana na patikina. Dangu bajiaya duna wikika na hakingu. Oli dadi buha, na judul renungan daduta talakna yai. Na koba tibangu nai Mauri. Na koba tibangu nai Mauri. Oli dadi, na dangu na tau na mawewarungu na hilu ta oli kalebuna. Na madama patubangu. Tanauna, ina madauta pana botinya na palakara. Talakna yai, ta moruku da ta pinutana, palumu deya na palakara moruku, na madama padenu. Na maenya na tau na mahamaulu, pana mangedatunya na tau na mapakalua. Taka, na mapakalua duna, na koli pangalanya ka na manangu. Taka na mahamaulu duna, mulaka pana mangedatu, didana ita didangu neya. Tanauna ka na madadi, laduna yai. Tali huratu Masmuru, ana panauda, Mauri Allah duna ya, na makeranya na koba tibangu winangu waigana. Duna na matibanya na palakara taurara. Taka bana tibanya duna, dana buatu hakagaba mangu. Mauri na patutunya langa taka. Itanauka na ke Mauri Allah. Pataka wiki neka baduna ka Mauri Allah. Na mapatibanya na palakara ta pinutana yai. Duna Mauri na maraihi bihana. Na raihi madina. Taka pana tibanya na palakara nau, Mauri Allah dana piaku maka, pamu kahohaya, waingu maraku. Na pangidimu ta haga nai Mauri. Da na pia kuma bamu kahohe Mauri Allah. Igar kina. Na pabuku nai Mauri Allah ka ainya na ati hatau-hatau tau rara. Na ati na ma manudung. Na ati na ma madauta. Na ati na ma pakeri. Na pabuku nai Mauri. Patanau dina. Duta tau rara ka tapahalaku takayaka na moruku na ma padenung. Abi pakeri dia na ma kapatangu. Abi pakeri dia na ruku wihina na majala. Abi palapu dungu. Taka kamu moruku waingu ati na mawara. Mi ita ya gaha mana nai Mauri bana tulu gimi nyemi. Bana tulu gimi nyemi na maha maulu. Patau dina, abi mi madauta. Duna Mauri na ma ainya tahagan. Tali panaungu la'na yai. Pamadu bali ka neka. Gaha manaina na paya panguda lai Mauri Allah. Abi madauta di. Mauri na mabota hiya na palakara duta napa. Tau naka la'na yai panau bali na daka. Dumu na ma aingu kaluamu. Abi bamu paletu dinya na olimu patau. Abi bamu pangada paha lela dinya na olimu patau waingera moruku na. Tau naka napa, ainya Mauri na patakanya na tada. Tau yalangka duna na maha maulu. Mauri iya yaka na pungi bata kadingi pakalua, bata kadingi padulang ba lai duna yaka. Na makeranya na koba tibangu la'na ma amu. Abi mi madauta di nyemi maha maulu. Taka nyemi na mpakalua, kamu pakarada kuiki ating. Amin. Oli dadi buha, mede kata abaya. Mowotu hai lagiya na ngara mo Mauri. Nyema maha maulu la'na yai. Mo patoma nyaka na lara limu. Dangu na tau na mapawaiya. Kana kolinya na egi ati na gaku kuku. Amin. Oli dadi buha, toma na utudu na paraga daduta la'na yai. Namu ki abi mi bula dika kamu like, subscribe dangu kamu tulukungu ba mi barinya ta oli da pabuha, ta oli da patau oli ati da. Mauri na mapawarada daduta bolu dabada. Bersama YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Salom.